ད་ཅི་ཟེར་ཁན་ནང་བཞིན་ལ། ཆོས་སི་བཞུགས་ཚུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཧ་གོ་ཁན་ཞིག་ལ་ཟེར་བ། ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ར་ནོག། ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཧ་གོ། ང་ཏང་དག་ས་ཨིན་ན་ཀ་བ་རྡོག་རྡོག་ཞིག་ཨིན་ན་ཀ་བ་ཟེར་ཏེ་ཤེས་ས་ནོག་པ། ཏེ་མ་ནེ་མ་ཤེས་ས་ནོག་པ། ད་ཏེ་ནི་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་མ་འབྱེད་དེ་ནོག་པ། རྣམ་པར་མ་ཕེབས་པ། རྣམ་པར་མ་ཕེབས་པ། དབྱེ་བ་མ་ཕྱེས་པ། ནང་གི་ཞིབ་གསལ་པོ་མ་ཤེས་པ། བཞུགས་ཚུལ་ཁོ་རང་མ་ཤེས་པའི་ཁོ་རྡོག་རྡོག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་པ། ཏེ་ཅང་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་མ་འབྱེད་དེ་ནོག། ཤེས་རབ་ཟེར་ཁན་ཏེ་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ར་ནོག། ཆོས་རབ་རྣམ་འབྱེད་ཟེར་ར་རེ། ཆོས་རབ་རྣམ་འབྱེད་ཟེར་ར་རེ། ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར། ད་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་ཤེས་རབ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་ད་ཆོས་རབ་ཏུ་རྣམ་པར་འབྱེད་པའི་སྒོ་ནས་བཞག་ན་ཏེ་ལ་ཏེ་ནེ་དབྱེ་བ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་དམ་མེད་ཟེར་ན་མང་པོ་ཡོད་འགྲོ་པ། ཨིན་ན་ཡང་ད་ང་ཏང་གོ་བདེ་མོ་ཙོགས་ཤིག་བཅོས་བཏང་ན་ཏེ་ནེ་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། འོ་ད་ཏེ་ཨིན་ན། ང་ཏང་དང་པོ་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་སོང་སྟེ་བླ་མ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ། མདོ་སྡེ་སྡེ་སྣོད་ལ་སོགས་པའི་གཞུང་ཚུལ་གཞུང་ལ་མཁས་པ། ཧ་ལེ། འོ་ཏེ་ཟུག་གི་ཏེ་ནེ་དཔེ་དངོས་གནས་བླ་མ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་ཁན་ཞིག་གི་སྐུ་མདུན་ལ། ད་དང་པོ་ཁོ་རང་གཞུང་ནེ་བཤད་ཁན་ནང་བཞིན་ལ་བླ་མ་ཡང་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་མ་ལྡན་བཙལ་དགོས་ས་ནོག། བླ་མ་བཙལ། བླ་མ་ཡང་ལོ་མང་པོ་བཙལ་དགོས་རེད། ཡག་པོ་ཅོས་ཏེ་བཙལ་ཏེ་བླ་མ་བཙལ་རྒྱུ་ཏེ་གལ་ཆེ་ཤོས་རེད། དཔེར་ན་ནད་པ་ཞིག་ཨིན་ན། ནད་དེ་ད་ཀེན་སར་ཞིག་ནད་དེ་ཡོད་ན། ད་ཀེན་སར་དེ་གི་ཤི་འགྲོ་བ་རེད་པ། མགྱོགས་པོ་ཤི་འགྲོ་བ་རེད་པ། དེ་ཨིན་དུས་ད་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་མ་ནེ་ཌོག་ཊར་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ག་ནེ་མེད་བཙལ་དགོས་པ་རེད། པ་མགྱོགས་པོ་རེད། ཁོ་དེ་ལ་འུར་བཙལ་དགོས་པ་རེད་མེད། ཁུ་ལེ་ཁུ་ལེ་བཙལ་ཆོག་པ་རེད། ཁོ་ལོ་ཁ་ཅིག་གི་སྟེང་ནེ་ཁོ་ལོ་10 20་ཞིག་གི་སྟེང་ནེ་ཁུ་ལེ་ཌོག་ཊར་ཞིག་ཐོབ་ན་བཙལ་ལེན་ཟེར་ཏེ་མ་འགྲིག་པ། ཁོ་པ་ལམ་སང་བཙལ་དགོས་པ་རེད་མ་ནེ་དཔེ་བོར་ཆ་ནོག་པ། དེ་ཤི་ཆ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ད་ཁོ་ད་ཐོ་རེ་ནང་ཉིན་ནི་ཕར་ལ་ཌོག་ཊར་རྒྱལ་ལ་ཞིག་བཙལ་དགོས། དེ་ནང་བཞིན་ལ་ང་ཏང་དག་ས་ནམ་ཞིག་ཤི་ཅེས་ཧ་མ་གོ། ལྷག་པར་དུ་ཡང་ཉོན་མོངས་དུག་གསུམ་དུག་ལྔའི་ནད། ནད་ངན་ལས་ནད་ངན་ནི་མནར་ཏེ་ཡོད་པ་སང་། ཁོ་རང་ཅི་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་ཆ་ནོག་པ། ཧུ་ཤར་དང་མཉམ་པོ་བླ་མ་དེ་ལ་འུར་ལ་འུར་བཙལ་དགོས་ས་ནོག། དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་པ་བླ་མ་བཟང་པོ་ཞིག་བཙལ་དགོས་ས་ནོག། ག་ནེ་མེད། བླ་མ་བཟང་པོ་ཞིག་བཙལ་ཏེ་དེའི་སྟེང་ན་དེ་ནེ་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནེ་དེ་ནེ་བཀའ་ཆོས་ཞུ་དགོས་ས་ནོག། བཀའ་ཆོས་ཞུས་པ། བཀའ་ཆོས་ཞུས་ཏེ་ལས་དེ་ནེ་ཐོས་ཅི་ཟེར་ཆ་ནོག། བཀའ་ཆོས་ཞུས་པ། བཀའ་ཆོས་ཞུས་ཏེ་ཆོས་སི་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ན་དེ་ནེ་བླ་མ་དང་མཉམ་པོ་འབྲེལ་བ་བོར་དགོས་ས་ནོག། བླ་མ་དང་འབྲེལ་བ་ཟེར་ཁན་དེ་འོ་བླ་མའི་གཞི་འདོན་སྟངས་ཤིག་སལ་འདུག་པ། བླ་མ་འདི་སི་སྐུ་མདུན་ལ་སོང་ན་བླ་མ་དེ་སི་ཁར་ཇི་ཞིམ་པོ་བཏང་ནོག། བླ་མ་དེ་སི་མལ་ས་བདེ་མོ་བཏང་ནོག། བླ་མ་དེ་སི་གོན་ཆས་བདེ་མོ་བཏང་ནོག། འོ་དེ་ནེ་བླ་མ་དེ་སི་པད་ཁོ་རང་པད་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་ཆ་ནོག། སྟན་ཁ་བཏང་ནོག། ཨ་ལེ། ཁོ་དཔེར་ན་འདུག་པ་ལེ། མདང་དེ་རིང་སྒྲུབ་གྲྭ་བཤད་གྲྭ་ཚང་མ་ད་སྟན་ཁ་བཏང་དགོས་འདུག་པ་ལེ། སྔན་མ་སྟན་ཁ་བཏང་ཟེར་ཁན་དཔེ་ར་མེད་ཀྱག་པ། དེ་ལུགས་སྲོལ་ག་ནེ་ཡོང་ཆེན། ད་མདང་དེ་རིང་སྒྲུབ་གྲྭ་ལ་སྟན་ཁ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། སྒྲུབ་པ་ཅོ་རོགས་གྱིས་ཟེར་ཏེ་སྟན་ཁ་བཏང་ནོག། གེར་མོ་300་བཏང་ནོག། ད་གེར་མོ་300་འདང་མི་འདུག། གེར་མོ་400་དགོས་ས། ད་དེ་འདང་མི་འདུག། གེར་མོ་600་དགོས་ས། ད་མདང་དེ་རིང་དགོས་འདང་མི་འདུག། ད་པེ་ཊྲོལ་གོང་ཆེན་མོ་སོང་ཏོག། གེས་གོང་ཆེན་སོང་ཏོག། ཤིང་གོང་ཆེན་སོང་ཏོག། ད་འདུག་ཟེར་ཏེ་ད་1000་གཏོང་ཟེར་གཅིག་དང་། ད་མ་ན་སྒྲུབ་གྲྭ་ལ་མི་རེ་རེ་ལ་1000་དང་དེ་ནེ་སྟོང་ད་གཅིག་གཉིས་གསུམ་ཟེར་གཅིག་དང་བཏང་ནོག། དེ་བླ་མའི་ཨ་ངོ་བཏང་ནོག། མ་གཏོགས་ད་བླ་མའི་ཁོ་རང་ངི་ཕྱོགས་ནེ་ད་འགྲིག་སྟེ་ནོག། བླ་མ་ཁོ་རང་ངི་ཕྱོགས་ནེ་ད་དཔེ་རྒྱལ་ལ་ནོག། ཙམ་ཞིག་བཏང་ཐུབ་ན་ཁོ་རང་སྦྱིན་པའི་འཕྲོ་བ་སོང་རྒྱལ་ལ་ཨིན་ནོག་པ། ང་ཏིའི་སློབ་མའི་ཕྱོགས་ནེ་མ་འགྲིག་སྟེ་ནོག་པ། དེ་བོ་མ་འགྲིག་པ། སྟན་ཁ་ཞིག་རེད་པ། ཕོགས་ཙོགས་ཤིག། སེ་ལ་རི་སེ་ལ་རི་ཟེར་ར་ནོག། འོ་དེ་སེ་ལ་རི་དེ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་སི་རེ་བ་ཅོ་ཁན་དང་། འོ་དེ་ཟུག་བྱས་ཏེ་སྒོམ་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ལ་སེ་ལ་རི་དགོས་ས་ནོག། མདང་དེ་རིང་བཤད་གྲྭ་ཆ་ཆ་སེ་ལ་རི་དགོས་ས་ནོག། བཤད་གྲྭ་ཡོང་ཁན་དེ་ཚོ་ལ་དེ་ནེ་ཁར་ཇི་པེ་ནེ་བསྡད་ས་འདུག་ས་ཚང་མ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། དགོན་པའི་ནང་ལ་འདུག་དགོས་ནའང་པད་ཁོ་རང་ཅི་ཚང་མ་བླ་མས་བཏང་དགོས་ས་ནོག། དེ་འདྲའི་ད་ནི་ལུགས་སྲོལ་མེད་ད་རེད། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནེ་བཀའ་ཆོས་ཞུ་དགོས་ས་ནོག། བཀའ་ཆོས་པོ་ཅི་ཐོབ་ཐོབ་ཞུ་དགོས་ས་ནོག། རང་ངི་ཅི་གང་ཐུབ་ཐུབ་པའི་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས་ཏེ་ཉན་དགོས་ས་ནོག། ཐོས་དགོས་ས་ནོག། སོང་པ་སང་ཐོས་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ། བསམ་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ། སྒོམ་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཤེས་རབ་གསུམ་ཟེར་འདུག་པ་ལེ། འོ་དེ་ཐོས་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་པོ་ཚང་མའི་སང་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་ཨིན་ན་སོང་དོན་ཨ་ལེ། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནས་བཀའ་ཆོས་མ་ཐོབ་ན་བླ་མའི་ཨབ་སར་སོང་། བླ་མ་ཨབ་སར་སོང་ཅང་ཕན་མ་ཐོགས་པ། བླ་མ་ཨབ་སར་ཙོགས་ཤིག་ཆེན་མོ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་མ་ནི་ཅང་ཕན་མ་ཐོགས་པ། ཨབ་སར་ད་མདང་དེ་རིང་རྒྱ་གར་རི་ན་ཟེར་ན་འདྲ་ནེ་པ་ལི་ན་རྒྱ་གར་རི་ན་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་པ། ཨབ་སར་སོང་སྟེ་ཅང་མ་ཕན་པ། ང་དེའི་ཆོས་ཟེར་པ་བླ་མ་ཟེར་པ་མིའི་བླ་མ་ཐོགས་ཏེ་ཕ་ལ་དེ་ནས་ཆོས་ཤིག་ཐོབ་དགོས་ས་ནོག། ཆོས་ཞུས་ཏེ་ལས་དེ་ནས་དེའི་བླ་མ་དང་འབྲེལ་བ་དེ་ཆོས་སི་སྒོ་ནས་བྱ་དགོས་ས་ནོག་མ་ནི། བླ་མའི་བླ་མ་དང་འབྲེལ་བ་དེ་དེ་ནས་རྒྱུ་འབྲེལ་ལུས་འབྲེལ། དེ་ནས་གཏམ་གྱི་འབྲེལ་བ། དེ་ནས་དེ་ཟུག་ཅིག་གཉེན་ནི་འབྲེལ་བ། ང་བླ་མ་དང་མཉམ་པོ་ཚ་བོ་ཆད་ཚ་མོ་ཆད། བླ་མ་དེ་དང་མཉམ་པོ་གཉེན་ཆད་གྲུང་པོ་ཆད་འདུག་དང་མི་འདུག་སྤེ་ར་མ་ནི་བཏང་དགོས་ཤེས་མེད་ཀྱང་བཀའ་ཆོས་སལ་འདུག་བ་མི་འདུག་དེ་བོ་བལྟ་དགོས་ས་ནོག། བཀའ་ཆོས་མ་སལ་ན་བླ་མ་དེ་སི་ཕན་མ་ཐོགས་ཏེ་ནོག། ཁར་ཇི་ཙམ་ཞིག་བཏང་ནའང་ཕན་མ་ཐོགས་ཏེ་ནོག། ཁར་ཇི་ད་ཁོ་ག་ནི་ནང་ཐོབ་དགོས་པ། ཁར་ཇི་ཐོབ་སྟེ་ཕན་ཐོགས་མ་ནོག། བླ་མའི་བཀའ་ཆོས་སལ་དགོས་ས་ནོག། སོང་པ་སང་བཀའ་ཆོས་སལ་མཁན་ཞིག་གི་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་སོང་སྟེ་བཀའ་ཆོས་པོ་ཐོས་དགོས་ས་ནོག། ཐོས་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཤེས་རབ་ཚང་མའི་ནང་ནས་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་དེ་བས་ན་སོང་། ཤེས་རབ་གཉིས་པ་བོ་ཡིན་ནོག་ལས་བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར། བསམ་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ། ཐོས་ཏེ་མ་ཕན། ཐོས་ཏེ་དེའི་སྟེང་ན་དེ་ནི་ག་ནི་མེད་དེ་ནི་བསམ་དགོས་ས་ནོག། ཡང་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ། བཀའ་ཆོས་ཀྱི་ཚིག་དོན་པོ་དོན་དག་པོ་ཡང་ཡང་བསམ་དགོས་ས་ནོག། བརྟག་དཔྱད་བཅོ་དགོས་ས་ནོག། དཔྱད་དགོས་ས་ནོག། བརྟག་དཔྱད་བཅོས་པ་སང་འོ་དེ་ནི་བསམ་པ་ལས་བྱུང་བའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡོང་བ་ནོག། བརྟག་དཔྱད་བཅོས་པ་དེ་ནི་ད་ཅི་ཐོས་མཁན་སང་ལྷག་པའི་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཐོབ་པ་ནོག། ཐོས་མཁན་ཐོས་པའི་ཐོས་ཙ་ན་ཐོབ་མཁན་དེ་མ་རྒྱལ་ལ་ནོག། ཤེས་རབ་མ་གསལ་པོ་དོ་དེ་གོ་བ་ཡིན་ནོག། གོ་བ་ལྷན་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནའང་དེ་བོ་དེ་ནི་རྟིང་མ་ཁང་པའི་ནང་ལོག་སྟེ་ཤག་གི་ནང་ལོག་སྟེ་མལ་སའི་ནང་འདུག་སྟེ་དེ་ནི་ཉལ་སའི་ནང་འདུག་སྟེ་བེད་ཁ་འདུག་སྟེ་ བསམ་པས་བཏང་སྟེ་གཉིད་ལོག་སྟེ་འདུག་ནའང་འགྲིག་སྟེ་ནོག། ཀྲོང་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 འདུག་ནའང་འགྲིག་སྟེ་ནོག། ལངས་ཏེ་འདུག་ནའང་འགྲིག་ནོག། ག་ཟུག་འདུག་ནའང་ཁོའི་བསམ་པ་དེ་ནང་དེ་བླ་མས་ད་ཅི་སལ་མཁན་ཚིག་དེ་ནང་ཅི་འདུག། གོ་བ་ཅི་ཞིག་འདུག། དོན་དག་ཅི་ཞིག་འདུག། དེ་ཅི་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡིན་ནག། ཧ་ལེ། དེའི་དོན་དུ་གནས་ཏེ་འདུག་བ་མི་འདུག། གནས་ན་གནས་ལུགས་ཙུག་ཞིག་འདུག། འོ་དེ་བོ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་བཏང་སྟེ་བཏང་སྟེ་འདུག་བ་ནོག་ལེ། འོ་དེ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་འདུག་ན་བསམ་པ་བཏང་མཁན་ནི་དེ་ནི་ཡང་གོ་བ་ཞིག་གསར་པ་ཞིག་རྙེད་དེ་ཡོང་། ད་ཅི་ཐོས་པའི་སྐབས་ལ་བསམ་མཁན་ནང་སང་ལྷག་པ་ཞིག་ཐོབ་བ་ནོག། འོ་དེ་ལ་བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཧ་གོ་བ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཧ་གོ་སོང་བ། དེ་ནས་གསུམ་པ་བོ་ཡིན་ནོག་ལེ། སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཧ་ལེ། འོ་དེ་དེ་ནས་ཤེས་རབ་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་དེ་ད་ཅི་ཐོས་པའི་སྐབས་ལ་བསམ་ཤེས་མཁན་དང་། བསམ་པའི་ཐོག་བ་བསམ་ཤེས་མཁན་ནི་བསམ་པའི་སྐབས་བ་ཤེས་མཁན་ཤེས་པ་ཤེས་རབ་ཞིག་འདུག་བ། དེའི་ཁ་ལ་བོར་བཏང་ཤེས་པོ་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ནོག། བོར་བཏང་ཤེས་དེའི་སྟེང་ལ་གནས་པའི་སེམས་དེ་ལ་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ནོག། ཧ་གོ་བ་ལེ། འོ་དེ་ན་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ནོག། སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ། ད་དེའི་ནང་ནས་ད་དང་པོ་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་ཐོས་པ་དེ་ལ་ད་འོ་ད་དེ་རེད། ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་བསམ་པའི་ཤེས་རབ་སྒོམ་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་འགྲིག་འདུག། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་འགྲིག་ཅེས་ཡིན་ཅི་འདུག། ད་དེ་ལ། ཕལ་ཆེར་ངས་བསམ་མེད་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་འདུག་བསམ་འདུག། གོ་བ་མྱོང་བ་རྟོགས་པ་ཟེར་ཏེ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། གོ་བ་ཙམ་ཞིག་ན་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་ཅན། གཞན་མིའི་ལུས་ལ་བལྟས་ན་བདེ་མོ་ཙུག་ཞིག་གི་བདེ་མོ་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོ་དེ་འཇུག་བཏང་མཁན་ཡིན་ནོག། ཁོ་མེག་ཨབ་བཅོ་མཁན་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཁོ་ལོ་ཆུན་བཞེས་ཏེ་གཉེར་མ་མེད་མཁན་ནི་ཁོ་བདེ་མོ་ཞིག་མཐོང་མཁན་ཡིན་ནོག་མ་ནང་བ་ཡོད་ཅེས་པོ་རྣག་ཡིན་ནོག། ཁྲག་ཡིན་ནོག། ཚིལ་ལུ་ཡིན་ནོག། ཤ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ཕི་ལོག་པགས་པས་བཏུམས་བཏང་སྟེ་ནོག། བར་ལ་རྩ་དང་རྒྱུད་པས་བསླད་དེ་ཡོད་ཀྱག། ད་ཁོ་ཅང་ཡིད་ཆེས་མི་འདུག་ཨ་བསམ་མཁན་གྱི་སེམས་མི་ནང་དེ་ནི་ཁོ་ལས་ལ་ཅིག་ཤེས་ཏེ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། མི་འགྲིག། མདང་དེ་རིང་མི་དེ་ག་སི་ཊི་རིཊ་ཁ་འདུག་མཁན་ནི་མི་ཅི་ཟེར་ཆེ་ནོག། དཀྱུས་མ་ཟེར་ཆེ་མ་ནོག་བ། མི་ད་ཅི་ཟེར་ཆེ་ནོག། གྲོང་པའི་མི་ཟེར་ཆེ་མ་ནོག་བ། གྲོང་པའི་མི་ཟེར་ནའང་འདྲ། འཇིག་རྟེན་པ་ཟེར་ནའང་འདྲ། ཆོས་མི་ཤེས་མཁན་ནི་བསམ་པ་དང་ཙེ་པིག་མི་འདྲ་མཁན་ཞིག་ང་དང་གོ་བ་གསར་པ་ཞིག། དེ་ལ་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་འགྲིག་འདུག་བསམ་འདུག། ངས་བསམ་མེད་ན་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ད་ལེ། དེ་ལ་བསམ་པ་མ་མང་པོ་ཞིག་མ་བཏང་སྟེ་ནོག། ཡིན་ནའང་ཁོ་བླ་མས་གསུངས་པ་ནི་ཕ་ལ་དཔེ་ཆའི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་དེ་ཚོར་པ་ནི་ཕ་ལ་ཨོ་ཧོ་ཡིན་ཙུག་ཧེ་བསམ་མཁན་ཞིག་སེམས་མི་ནང་ཙེ་པིག་ཞིག་གོ་ཡག་ཡོང་འདུག། དེ་ལ་གོ་བ་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཅི་འདུག་བ་ལེ། དེ་ཟུག་གོ་བ་ཞིག་ཡོད་ན་གོ་བ་དེ་སི་ཐོག་ན་དེ་ནི་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་བསམ་བློ་བཏང་ཅི་འདུག་བ་ལེ། གོ་བ་དེ་སི་ཤེས་ཏེ། བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནས་མ་ཨམ་ཅོག་ག་ཐོས་པ་གོ་བ་གོ་ཟེར་ན་ཧ་གོ་བ་གོ་ཧ་གོ་བ་ཧ་གོ་བ་ཟེར་དུག་བ། ཧ་གོ་བ་ཟེར་ཅེས་པོ་གོ་ཟེར་ཁན་པོ་ཨམ་ཅོག་ག་གོ་སྟེ་ཧ་ལེ་དེ་ལ་ཧ་གོ་བ་ཟེར་ཅེས་ནོག་བ། འོ་དེ་ལ་གོ་བ་ཟེར་ནོག། ད་མྱོང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། གོ་བ་གཅིག་པོའི་འགྲིག་ག་མ་ནོག། ད་རིང་གོ་བ་ཡོད་ནའང་ཐོ་རེ་བཞད་ཆ་ནོག། ཉི་མ་ཁ་ཅིག་གོ་བ་པོ་འདུག་ན་ཉི་མ་ཁ་ཅིག་སྟིང་ན་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གཉིས་སྟིང་ན་གོ་བ་བོ་ལུས་ཤེས་མ་ནོག། གོ་བ་བོ་མི་ལུས་ཤེས་པོ་བཞག་སྟེ་ལེ་ང་དང་དག་ས་དཔེ་ཆ་ལྟ་ཁན་ཙམ་ཞིག་ཡོད། མཁས་པ་པཎྜི་ཏའི་མིང་ཁུར་ཁན་ཨ་ཅར་ཡའི་མིང་ཁུར་ཁན་ཧ་ལེ་ཤཱསྟྲི་ནས་བརྒྱུད་དེ་ལེ་མ་ན་ཨ་ཅར་ཡ་བཅོས་ཏེ་ལེ་མ་ན་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སློབ་དཔོན་ནས་མིང་ཁུར་ཏེ་མཁས་པ་པཎྜི་ཏའི་མིང་ཁུར་ཏེ་འདུག་ཁན་ ཚང་མ་ལའང་འོ་དེ་ནས་གཙང་སྟེ་ཏག་ཏག་གི་འདུ་ཤེས་མ་ནི་ལོག་མ་ཐུབ་པ། དེ་ནས་གཙང་མ་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་འདུག་ཁན་ནི་ལུས་ལ་ཆགས་ཏེ་འདུག་ཁན་གཞན་མའི་ལུས་ལ་ཆགས་ཏེ་འདུག་ཁན་རང་ཡི་ལུས་ལ་ཆགས་ཏེ་འདུག་ཁན་ནི་མ་མང་པོ་མཁས་པའི་ཁྲོད་ལའང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྒྲུབ་པ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་སྒྲུབ་པ་བ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་མ་ན་ལོ་མང་པོ་རི་ཁྲོད་ལ་འདུག་ཁན་བཅོས་ཏེའང་ཁོ་ཐ་མ་ཙོགས་པོ་སྐྱེ་དམན་དང་ཕྲུ་གུ་དང་ད་དེ་ཟུག་གི་ཆ་ག་ཆོ་གའི་ནང་ལུས་ཏེ་ལེ་འཇིག་རྟེན་འཇིག་ནག་བཅོས་ཏེ་ལེ་ཚོང་པ་ཚོང་ནག་བཅོས་ཏེ་བྱ་འདུག་ཁན་རིགས་བཟུམ་དེ་འདུག་ཁན་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་འཇིག་ལུས་ལ་ཆགས་སོང་པ། རང་ཡི་ལུས་ལ་ཆགས། གཞན་ནི་ལུས་ལ་ཆགས། རྒྱུ་ལ་ཆགས། ནོར་ལ་ཆགས། ཆགས་ཞེན་དེ་སྤང་མ་ཐུབ་པ། དེ་ནི་ང་དང་དེ་ཟུག་བཅོས་ཏེ་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་མང་པོ་བཅོས་ཏེ་ཐ་མ་གྲོང་པའི་ནང་ལུས་སེ་གྲོང་པའི་ནང་ཐིམ་ཆ་ཁན་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། མཁས་པའང་ཡོད་དེ་ནོག། གྲུབ་པའང་ཡོད་དེ་ནོག། གྲུབ་པ་ཡིན་ཟེར་ཁན་དེ་གྲུབ་སྟེ་མ་ནོག་པ་མ་གྲུབ་སྟེ་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་གྲུབ་པའི་ཁྲོད་འདུག་ཁན་ཀུན་ནི་ཡང་དེ་ཟུག་ལ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་ཚང་མ་ཅི་ཞིག་སོང་ཁན་ཟེར་ན། དེ་ང་དང་གོ་བ་ད་ཡོད་ཁན་ཡིན་ནོག་པ། གོ་བ་ཡོད་ནའང་མྱོང་བ་པོ་མེད་པ། མྱོང་བ་མེད་ཁན་པོ་བཞག་སྟེ་ལེ་བརྟན་པོ་ཞིག་མ་ལུས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ང་དང་ཅི་ལོ་བྲིས་ཀུན་ནི་ཡོང་འདུག་བ། གོ་བ་ལྷན་པ་འདྲ་སྟེ་གོག་ནས་འགྲོ། གོ་ལག་བེའང་བུད་དེ་ཡིན་ན་ལྷན་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་བཏབ་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་གོ་བ་དེ་ལྷན་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཅིག་སྦྱར་བཏང་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཁོ་ཙ་པིག་འདུག་བ་ནོག་པ། སྟིང་ནི་བུད་ཆ་ནོག། ལེམ་བུད་ཆ་ནོག་སོང་། ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་འདུག་བ་འགྲོ་ཟླ་བ་གཅིག་གཉིས་འདུག་བ་འགྲོ་དེ་བརྟན་པོ་འདུག་བ་མ་ནོག། ཁོ་ལུས་ཤེས་མ་ནོག། གོ་བ་ལྷན་པ་འདྲ་སྟེ་གོག་ནས་འགྲོ་སོང་འདུག་བ་གོག་སྟེ་ཆ་ནོག་སོང་། ཁོ་ཅང་འདུག་ཤེས་མ་ནོག་སོང་། ད་དེ་ཟུག་སོང་པ་སང་ད་གོ་བ་དེ་སི་ཕན་ཐོགས་ཨ་ནོག་པ། གོ་བ་གཅིག་པོའི་ཐོག་ལ་བོར་བཏང་ན་འགྲིག་ག་མ་ནོག། དེ་ལ་མྱོང་བ་ཞིག་དགོས་ས་ནོག། མྱོང་བ་དེ་བཙུགས་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་བསམ་བློའི་ནང་ནས་མྱོང་བ་དེ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། ད་བསམ་བློ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བསམ་པ་མང་པོ་ཞིག་བསམ་པའི་ནང་དེ་ནི་བརྟག་དཔྱད་བཅོ་དགོས་ས་ནོག། ཨང་རེ་ཇི་སྐད་དེ་ན། ཅི་ཟེར་འདུག་གམ། ཅི་ལོ། ཅི་ཟེར་འདུག་ད་ཀོན་ཊེམ་པི་ལེ་ཤན་ཟེར་འདུག་བ་ལེ། ཀོན་ཊེམ་པི་ལེ་ཤན་ཟེར་འདུག་བ་ལེ། ཀོན་ཊེམ་པི་ལེ་ཤན་པོ་དགོས་ས་ནོག། དུས་རྒྱུན་དུ་ཀོན་ཊེམ་པི་ལེ་ཤན་བཏང་དགོས་ས་ནོག། ཤེས་ཁན་དེ་ཡིན་ན་ད་ཤེས་ད་དེ་ཡིན་ན་ཆོས་ཟེར་ན་འདི་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་ཕ་ལན་ཡོད་ཀྱག་ཕི་སྟན་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ང་ཙོགས་ཡིན་ན་ངས་ཤེས་ས་ནོག། ང་རང་མྱོང་བ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་དང་མེད་དེ་ཅི་ཤེས་ད་མི་ཀྱག་ང་རང་ཁྲི་མཐོན་པོ་ཞིག་གི་ཁ་འདུག་ཟེར་ནོག་མ། མྱོང་བ་ང་རང་ལའང་ཡོད་པིན་ན་མེད་པིན་ཅང་མི་ཤེས། ཡིན་ནའང་ད་མདང་དེ་རིང་སྐྱོན་ཅིག་དང་ཡིན་ན། ད་ཅིག་རེ་བ་ཡིན་ན། རྟོགས་པ་ཞིག་རྙེད་ཡིན་ན་རྟོགས་པ་ཞིག་ཐོབ་ཡིན་ན་བསམ་སྟེ་རེ་བ་བཅོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ང་དང་ཚང་མ་ཡིན་ནོག་རེ་བ་ཡིན་ན། ཡིན་ནའང་དག་ས་རྟོགས་ཏེ་མི་ནུག། མྱོང་བའང་ཕལ་ཆེར་ཡོད་པིན་ན་མེད་པིན་ཅི་ཤེས། ཡིན་ནའང་གོ་བ་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཡོད་དགོས་སང་དགོས་ས་ནོག། ཡོད་དེ་ནོག། ང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་གོ་བ་ད་ཡོད་དེ་ནོག། ཅི་ཚང་མ་ཤེས་ས་ནོག། འདི་ན་གཞུང་འདི་ན་ཨི་ཟུག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། བླ་མ་འདི་སི་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། རྒྱུད་སྡེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་འདི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ནོག་ཡིན་ནོག་བསམ་ཁན་པ་ཁོ་རང་ཐར་ཆག་པ་ང་དང་ཤེས་ས་ནོག། གོའང་གོ་སྟེ་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་མྱོང་བ་མེད་ཁན་པོ་བཞག་སྟེ་ལག་ལེན་ནི་ནང་མ་ནི་ཡོང་བ་མི་འདུག་པ་ལེ། ལག་ལེན་ནི་ནང་རྩ་ནི་ཡོང་བ་མ་རེད། ཁ་ནི་རྒྱག་ཚད་ཤེས་ད་རེད། ལག་ལེན་ཅིག་བཏང་ཙ་ན་གྲོང་པའི་ཨ་ཕ་དང་ཨ་མ་ཙོགས་སོང་སྟེ་ར། གྲོང་པའི་ཨ་ཕ་དང་ཨ་མས་ཁོ་རང་བཅོ་བཟོ་ཅི་བཅོ་ན་དེ་ང་དེ་བཅོ་ནོག། ཡ། སྒྲུབ་པ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་སྒྲུབ་གྲྭ་འདུག་ཁན་ཀུན་ནས་ཡང་བཅོ་བཟོ་ཁོ་རང་ལག་ལེན་བཅོ་ཙ་ན་གྲོང་པའི་ཨ་ཕ་ཨ་མ་ཀུན་ནས་ཅི་བཅོ་ན་དེ་ཀུན་ཙོགས་བཟོ་ཞིག་དེ་སང་ཐུ་བ་ཞིག་མེད་ནའང་ དེ་ཟུག་ཙོགས་བཅོ་སྟེ་འདུག་བ་ལོ། ཡ། མཁས་པ་ཞིག་ཡིན་ཟེར་ཏེ་དཔེ་ཆ་པ་ན་མི་ཚེ་གང་པོ་དཔེ་ཆ་ལྟོས་པིན་ཟེར་ཁན་ནི་དཔེ་ཆ་མཁས་པ་ཡིན་ཟེར་ཁན་ཀུན་ལའང་ངོ་ཐོག་ལག་ལེན་བཅོ་ཙ་ན་གྲོང་པའི་ཨ་ཕ་ཨ་མ་ཀུན་ནས་ཅི་བཅོ་རུག་དེ་སང་ཐུ་ཡིག་མེད་ནའང་དེ་སང་རྒྱལ་པ་ཞིག་མ་ནི་ཆ་ཐུབ་པ་མི་འདུག་བ། དེ་ཅི་ཟེར་ན་མྱོང་བ་མེད་ཁན་ནི་བཞག་སྟེ་ཡོང་ས་ནོག། གོ་བ་སྐམ་པོ་དེ་གི་མ་འགྲིག་སྟེ་ནོག། གོ་བ་སྐམ་པོ་ཞིག་གི་མ་འགྲིག་སྟེ་མྱོང་བ་མེད་ཁན་ནི་བཞག་སྟེ་ཡོང་ས་ནོག། སོང་པ་སང་མྱོང་བ་བོ་དགོས་ས་ནོག་སོང་། དེ་ལ་ངས་བསམ་པས་ན་དེ་མྱོང་བ་དེ་ཀ་ནས་ཡོང་ས་ནོག་བསམ་ན། ངས་དཔེ་ཆ་དང་མ་མཇལ་བ་དཔེ་ཆའི་ནང་ལའང་ཡོད་འགྲོ། ང་རའི་བསམ་པས་ན་མྱོང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་བསམ་བྱུང་གི་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་ལེ། ཀོན་ཊེམ་པ་ལེ་ཤན་ཅོས་ཏེ་ལེ། ཏེ་ནེ་མྱོང་བ་བོ་ཡོང་ང་ནོག་བསམ་འདུག་ངས་བསམ་མེད་ན། སོང་པ་སང་ཏེ་ལ་ཏེ་ནེ་ཏེའི་མྱོང་བ་ཞིག་ཡོད་ན་ཏེ་མྱོང་བ་དང་འབྲེལ་བའི་ཤེས་རབ་ཏེ་ལ་ཏེ་ནེ་བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཅི་འདུག་བ་ལེ། ཧ་གོ་བ་ལེ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ། ཏེ་ནེ་བསམ་ཟེར་འདུག་བ་ལེ། ཀོན་ཊེམ་པ་ལེ་ཤན་ཟེར་ཁན་ཏེ་བསམ་ཟེར། བསམ་བློ་བཏང་སྟེ། བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་མདང་ཅིག་ལ་ངས་ཟེར་པ། མཁན་པོ་བདེ་བར་གཤེགས་པ་ཁོང་ངི་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་བདེ་བར་གཤེགས་པ་ཁོང་ངི་ང་གསུངས་བ། བསམ་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། དཔེ་ཆ་བལྟས་རེ་ཅང་ཕན་ན་མ་ནོག། གོས་ཏེ་ཕན་ན་མ་ནོག། བསམ་དགོས་ས་ནོག། དཔེ་ཆ་མང་པོ་བལྟས་རེ་མིག་ན་ནོག། ཅ་བེ་བོར་ཏོང་། དཔེ་ཆ་ཁ་བཅུག་སྟེ་བོར། བསམ་པ་གཏོང་མོལ་འདུག་བ་ལེ། བསམ་པ་གཏོང་། བསམ་བློ་གཏོང་མོལ་ཏེ། ང་དང་བསམ་བློ་མང་པོ་བཏང་མི་འདུག་བ། བསམ་བློ་བཏང་ན་འཇིག་རྟེན་པའི་བསམ་བློ་ཞིག། པེ་ནེ་དང་མོ་བཱའིལ་དང་ཨའི་ཕོན་དང་ཨའི་པེཌ་དང་ཏེ་ནེ་ཅི་ཅི་ཡིན་མིན་ཏེ་ནེ་ཏེ་འདྲའི་གི་ཁོ་རང་མོ་བཱའིལ་རྫིག་པོ་ཏེ་འདྲའི་དང་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཀམ་པིའུ་ཊར་དང་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཏེ་ཀུན་ནི་པེ་ནེ་དང་ཏེ་འདྲའི་ཅིག་གི་བསམ་བློ་མ་ནི། ཁོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་བླ་མའི་གསུང་མཁན་ནི་བཀའ་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་ཅི་འདུག། དེའི་ནང་ཅི་གསུངས་སོང་། དེ་བོ་བསམ་པ་བཏང་སྟེ་སྐར་མ་1 སེ་ཀེན་1་ལ་བསམ་པ་བཏང་མི་འདུག་བ། བཏང་ཅེས་སི་སྲོལ་ཞིག་མི་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་མ་འགྲིག་ཡོང་གསུངས་ཏེ་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་ཞིང་གཤེགས་བདེ་བར་གཤེགས་པས་གསུངས་བ་ང་ལ། བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། མིག་མང་པོ་བལྟས་རེ་ཅང་ཕན་ཐོགས་མ་མིག་ན་ནོག་གསུངས་ཏེ་གསུངས་བ། འོ་དེ་ན་ལེ། དཔེ་ཆ་བལྟས་ན་ཡིན་ཏེ་བསམ་བློ་བཏང་ཅེས་དེ་ཁག་ཆེན་མོ་ནོག་དུས་རྒྱུན་དུ། འོ་ད་དེ་ན་དེ་བསམ་བློ་དེ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། འོ་དེ་བསམ་བློ་བཏང་ཡོང་ན་མྱོང་བ་པོ་ཡོང་བ་ནོག་སོང་ན་མྱོང་བ། ད་དེ་སེ་མྱོང་བ་ཟེར། དེ་ལ་དེ་དང་འབྲེལ་བའི་དེ་ནི་ཅི་ཟེར་ནོག། འོ་ད་ཤེས་རབ་ཞིག་ལ་ད་བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་ཡིན་གྱི་འདུག་བསམ་མ་ར་ང་རེ། ད་བསམ་པ་བསམ་བློ་ངའི་བསམ་ཚུལ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ད། ད་དེ་ནས་སྒོམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་དེ་ཟེར་ན་ད་སྒོམ་བྱུང་གི་དེ་ནས་ཤེས་རབ་དེ་སེ་ཅི་ཡོང་བ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནས་རྟོགས་ཏེ་ཡོང་བ་ནོག། མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་ཏེ་ཡོང་བ་ནོག། ད་དེ་དག་ས་སྒོམ་སྟེ་ཡོང་བ་ནོག། ད་དེ་སྒོམ་ཟེར་ཙ་ན་ད་བདག་ཅག་གི་ངས་ཟེར་མཁན་ཙོགས་ལ་བསམ་པས་ཅི་ཞིག་རྙེད་དེ་ཡོད་ན། བསམ་པས་བསམ་བློ་བཏང་བཏང་ཧ་ལས་བཏང་པ་མཐའ་མ་རྫོགས་པོ་དེ་ནི་གཅིག་རྙེད་དེ་ནོག། གཅིག་རྙེད་དགོས་ས་ནོག། གཅིག་བཙལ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 ་ཏེ་དེ་ནི་མཐའ་མ་ཞིག་ཡང་རྙེད་པ་དེ་རྙེད་པའི་དོན་པོ་དེ་ནི་དེའི་ཐོག་ལ་བཞག་བཏང་བྱས་ཏེ་སེམས་བོར་བཏང་ནས་དེའི་ཐོག་ལ་དེ་ནི་དེ་དང་གཉིས་སུ་མེད་པར་བསྲེས་ཏེ་ཤེས་མཁན་དེའི་དོན་དེ་རང་དང་གཉིས་སུ་མེད་པ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་བྱས་ནོག། གཉིས་མེད་མཉམ་པ་ཉིད་ཆེན་པོའི་ཚུལ་དུ་མཉམ་ཉིད་ཆེན་པོའི་ཚུལ་དུ་དེ་ནི་བོར་བཏང་བྱས། བཞག་བཏང་བྱས། གནས་མཁན་དེ་ལ་འོ་དེ་ནི་སྒོམ་ཟེར་ཏེ། སྒོམ་ཟེར་ཅེས་དེ་ཡིན་གྱི་འདུག་བ་ལེ། འཇོག་སྒོམ་ཟེར་ར་རེད། གཙོ་བོ་འཇོག་སྒོམ་དེ་རེད། དཔྱད་སྒོམ་དེ་མ་རེད། འཇོག་སྒོམ་ནི་ཟེར་ར་རེད། སྒོམ་ལའང་ཡང་ནང་གསེས་གཉིས་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་དེ་འདུག་བ་ལེ། དཔྱད་སྒོམ་ཟེར་མཁན་ཅིག་དང་འཇོག་སྒོམ་ཟེར་མཁན་ཅིག་གི་གཉིས་ཡོད་དེ་འདུག་བ་ལེ། དེ་བོ་ཤེས་དགོས་ཤེས་འདུག་བ་ལེ། དཔྱད་སྒོམ་དེ་ཡིན་ནང་འཇོག་སྒོམ་དེ་ཡིན་ནང་ཟེར་ཏེ། དཔྱད་སྒོམ་ཟེར་ན་ད་དཔྱད་དེ་དཔྱད་དཔྱད་དེ། འཇོག་ཟེར་དཔྱད་དེ་ད་མ་དཔྱད་པ་ད་དཔྱད་དེ་ཤེས་མཁན་དེའི་ངོ་ལ་བཞག་བཏང་བྱས་པོ་རེད། འཇོག་བཏང་བྱས་པོ། དེ་དང་གཉིས་མེད་དུ་བསྲེས་རེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཞི་བྱེད་གཅོད་ཡུལ་གྱི་གདམས་པའི་ནང་བསྲེ་བ་རྣམ་པ་གསུམ་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཁོ་ག་རེ་ཟེར་རེད། དེ་ཨང་རེ་ཟི་ནང་ཅི་ཟེར་རེད། རེསཊ་ཕུལ་ཟེར་ནོག། Restful mind, mindful mind. དེ་ནི་རེསཊ་ཕུལ་ཟེར་འདུག་བ་ལེ། ད་ཁོ་སེམས་ནང་ཁོ་རང་དེ་ནི་བཞག་བཏང་བྱས། རེསཊ་ཕུལ་ཟེར་ནའང་འདྲ། དེ་ནི་སི་ཊེ་བི་ལའི་ཟེ་ཤན། སི་ཊེ་བལ། སི་ཊེ་བི་ལི་ཊི་ཟེར་འདུག་བ། ཁོ་སེམས་ཁོ་རང་མི་གཡོ་བ། དེ་ནི་ཁོ་རང་རང་བབས་སུ་བཞག་བཏང་བྱས་ཏེ་དེ་ནི་བཞག་བཏང་ན་དེ་ནི་དེ་དག་ས་ང་དང་དེ་ནི་ཅང་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནི་བཀའ་ཆོས་ཡང་མ་ཞུས། བཀའ་ཆོས་ཞུས་ན་ཡང་གོ་བའང་མ་རྙེད། གོ་བ་ཙེ་པིག་ཞིག་ཡོད་ནའང་བསམ་པའི་ཐོག་ལའང་རྩ་ནས་བསམ་བློ་ཞིག་མ་ནི་མ་བཏང་པ་ཅ་བའི་བཞག་བཏང་ཟེར་ཏེ་བཞག་བཏང་ནའང་དེ་ཡོང་ཐུབ་ཤེས་ཁག་པོ་རེད། དང་པོ་ཐོས་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་སྐྱེད། དེ་ནས་བསམ་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་བསམ་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་སྐྱེད། དེ་ནས་སྒོམ་དགོས་ཤེས་ནག་མ་ནི་དང་པོ་རང་ནས་ཐོས་ཡང་མ་ཐོས། བསམ་ཡང་མ་བསམ་པ་དང་པོ་རང་ནས་སྒོམ་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་གཙོ་བོའི་འདུག་བཏང་ཤེས་པོ་ཡོང་བ་མ་ནོག། ཧ་གོ་བ། ཕྱི་ང་ཏང་ཡི་ནང་འདི་ང་ཏང་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་རེད་དེ། ཕྱི་རྒྱལ་པ་ཀུན་ནི་ནང་ལ་རྟེན་འབྲེལ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། ཁྱོད་ནི་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནི་བཀའ་ཆོས་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་དགོས་ཤེས་མི་འདུག་བ། མ་ཞུས་པ། ལའི་བྲེ་རི་ནང་སོང་། བུག་ཤོབ་ནང་སོང་སྟེ་དེ་ནི་དེབ་ཅིག་ཉོས་པ། དེབ་པའི་ནང་འོ་ཅ་པའི་འདུག་གཏོང་། ཅ་འདུག་གཏོང་། དེ་ནི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ངོ་ཤེས་ས་ནོག། ཅང་མ་བསམ་པ་འདུག་བཏང་ན་དེ་ནི་ཁོ་དེ་ནི་སྒོམ་ཡིན་ནོག། ཅང་མ་བསམ་པ་ཙོགས་ཀྱི་འདུག་བཏང་པ་འགྲིག་དེ་ནོག། ཅི་ཡང་མ་བསམ་པ་འདུག་བཏང་པ་འགྲིག་དེ་ནོག་ཟེར་མཁན་ཅིག་དེབ་པའི་ནང་བྲིས་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་ད་དེ་བདེ་མོ་ཞིག་ཡིན་ཆེ་འདུག་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་ཀྲོང་ངེ་འདུག་བཏང་ཆེ་ཡ་ལེ། དེ་མ་ནི་མེན་བ། དེ་འགྲིག་མ་འགྲིག་དེ་ནོག། དང་པོ་ལོ་དང་ཟླ་བ་བྱས་ཏེ་བླ་མ་བཙལ། བླ་མ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ། བརྒྱུད་པ་དང་ལྡན་པ། མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ། བྱམས་སྙིང་རྗེ་དང་ལྡན་པ། རྒྱུད་སྡེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ནས་གསུངས་པའི་མཚན་ཉིད་ཚང་མ་ལྡན་ན་ད་ཨ་ཅང་པ་རྒྱལ་ལ་ནོག། མ་ནང་མཚན་ཉིད་ཙ་པིག་ལྡན་མཁན་ཅིག་ག་ནི་མེད་བཙལ་དགོས་ཤེས་ནོག། དེའི་བཙལ་ཏེ་སྟེང་ན་བླ་མ་དེ་རང་གི་མིག་འབྲས་བཞིན་དུ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། མིག་གི་འབྲས་བུ་བཞིན་དུ་མ་ན། པད་ཁོ་རང་མཉེས་པ་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་བསྒྲུབས་ཏེ་བསྟེན་ཏེ་དེ་ནས་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ནས་བཀའ་ཆོས་ཞུ་དགོས་ས་ནོག། བཀའ་ཆོས་ཞུས་ཏེ་རང་གི་སྲོག་བློས་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་བསམ། དེ་ནས་སྒོམ། དེ་ཟུག་བྱས་ཏེ་དེ་ནས་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་དེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཡོང་སྟེ་དཔེར་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཧ་གོ་བ་ལེ། འོ་ཟུག་དགོས་ས་ནོག། མ་ནི་དེ་བུག་ཤོབ་པའི་ནང་དེབ་ཅིག་ཉོས་ཏེ་དེབ་དེའི་ནང་ཀློག་པ་འོ་ཙོགས་ཀྱི་འདུག་དགོས་ས་ནོག། ཀྲོང་ངེ་འདུག་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཀྲོང་ཀྲོང་ང་འདུག་མཁན་མང་པོ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། དེ་ཅང་ཕན་ཐོགས་མ་ནོག། ཕན་ཐོགས་འདུག་བ་མི་ལུག་ཅེས་བྱ་ཀུན་ནི་ཧ་གོ་ས་ནོག། སྟེང་ནི་ཀུ་ལེ་ཡལ་ཏེ་ར་ཁོང་ཀུན་སང་ཐུ་བ་ཞིག་མ་ན་མེད་དེ་ནོག། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་པའང་མེད། རང་གི་གཞིན་མེད་པོའང་མེད་མཁན་སོང་། ཨ་རེ་རང་གི་མནའ་མ། གཞིན་མེད་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ད་ལྟ་སྐད་སྒྱུར་གྱི་ཧ་གོ་གི་མེད་འགྲོ། གཞིན་མེད་ཟེར་ན་མནའ་མ་ཟེར་ར་རེད། ད་རང་གི་མནའ་མ་དེའང་མེད་མཁན་སོང་། མག་པ་དེའང་མེད་མཁན་སོང་། ཨོ་ཕིས་ལས་ཅིག་ཡོད་འགྲོ། ལས་བཟང་པོ་ཞིག་ཡོད་འགྲོ། དེའང་མེད་མཁན་སོང་། ཁང་པ་ཅིག་ཡོད་འགྲོ། དེའང་མེད་མཁན་སོང་། ཅང་མེད་མཁན་སོང་། གཞུག་གུ་སྨྱོན་པ་ཙོགས་ཤིག་སོང་སྟེ་སྨྱོན་པ་འདྲ་པོ་ཞིག་སོང་སྟེ་ཅང་མེད་མཁན་ནི་ཚེ་འདི་མེད་ཕྱི་མ་མེད་ཆ་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ཀྲོང་ཀྲོང་འདུག་བཏང་མཁན་ནི་དེ་ནི་འབྲས་བུ་དེ་ལ་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད། སྨྱོན་པ་ཙོགས་ཤིག་ཤ་དེ་མིན་ཅང་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་མ་རེད། སྒོམ་ཟེར་མཁན་དེ་དང་པོ་ཐོས་པ། དེ་ནས་བསམ་པ། དེ་ནས་སྒོམ་པ་ཟེར་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ག་ལེ། གསུངས་པ་སང་ད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་ཚང་མ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་དཔེ་དེ་ཤེས་མཁན་ཞིག་གི་བླ་མ་ཞིག་གིས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་བསྟན་ན་མཛད་དེ་བསྟན་ན་མཛད་མཁན་ནི་དོན་དེ་ཐོས། དེ་ནས་དེ་ལ་བསམ། དེ་ལ་སྒོམ། དེ་ནས་ཐོས་བྱུང་དང་བསམ་བྱུང་དང་སྒོམ་བྱུང་གི་བྱས་ཏེ་ད་དེའི་ནང་ལ་བླ་མས་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཀ་བའི་བཞུགས་ཚུལ་དེ་གསུངས་པ་ནོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་དེ་ནང་ནས་ཐབས་དང་ཤེས་རབ་གཉིས་བསྟན་ན་ནོག། ཤེས་རབ་དེ་སའི་ནང་ལ་ཀ་བའི་བཞུགས་ཚུལ་དེ་བསྟན་ན་ནོག། བུམ་པའི་བཞུགས་ཚུལ་བསྟན་ན་ནོག། ཁང་པའི་བཞུགས་ཚུལ་དེ་བསྟན་ན་ནོག། རིའི་ཁང་པ། དེ་ནས་རྟ་བ་ལང་བོང་བུ་ཚང་མའི་བཞུགས་ཚུལ་པོ་བསྟན་ན་ནོག། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡེ་སྣོད་དེ་བསྟན་བྱ་གཙོ་བོ་དེ་མོ་ཡིན་ནོག། བཞུགས་ཚུལ་པོ། བཞུགས་ཚུལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་དེ་ད་ལྟ་འདི་ནང་འདུག་བ་ལེ། མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་གསུངས་འདུག་བ་དེ་ཡིན་ལ། ཡེ་གདོད་མ་ཉིད་ནི་སྐྱེ་མ་ཤེས་ཏེ་ན་གསུངས། ཀ་བ་ཟེར་མཁན་ཅིག་མ་གྲུབ་ཏེ་ན་གསུངས། ཀ་བ་རྩ་ནས་མེད་ཀྱག་གསུངས། ད་མདོར་བསྡུ་ན། མེད་ཀྱག་ཟེར་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ཐག་བཅད་བཏང་རེད། ཡོད་མ་རེད་ཡོད་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཐག་བཅད་བཏང་ད་དེ་འགྲིག་རེད་དེ། དེ་ཅང་མི་འགྲིག་ཆེ་ཞིག་མེད་དེ་ན། ང་དང་དཔེ་ཆ་བ་ཀུན་ནི་ད་དེ་ལ་འགྲིག་མ་ནོག། དེ་ག་ན་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ན་མ་ནི་མ་འགྲིག་ཟེར་དེ་ཡང་པ་དེ་ལ་ཡང་རྩོད་པ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཡིན་ནའང་ང་དང་གཙོ་བའི་རྣལ་འབྱོར་པ་སྒོམ་ཉམས་ལེན་ཅོ་མཁན་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ཉམས་ལེན་ངོ་མ་ཅན་གྱི་ཚེ་སྲོག་བློས་བཏང་སྟེ་ད་ཅི་ཡིན་ནའང་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དེ་ཉིད་དེ་ད་རིང་ཚེ་འདིའི་སྟན་ཐོག་འདི་ལ་དེ་ནི་རྟོགས་པའི་ ནུས་པ་དང་ལྡན་པ་དང་རྟོགས་པར་ཤོག་ཅིག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་པ་དངོས་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཡོད་མཁན་རྣལ་འབྱོར་པ་ཕོ་མོ་ང་དང་འདྲ་པོ་ལ་ང་དང་གཙོ་བ་དེ་མི་འགྲིག་ཅི་ཅང་མེད་ཀྱག། ཀ་བ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་འགྲིག་སྟེ་ན། ཅང་ཅང་ཁྱད་པར་མེད་ཀྱག། ཀ་བ་མེད་ཟེར་ཏེ་ཐག་བཅད་བཏང་ན་འགྲིག་ཡ་ནོག། ཀ་བ་ཟེར་མཁན་མ་ན་མེད་དེ་ནོག། དང་པོ་ནས་མ་ན་ཡེ་གདོད་མ་ཉིད་ནས་གྲུབ་མ་ཤེས་ཏེ་ནོག། ཡོད་མ་མྱོང་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཐག་བཅད་བཏང་ན། མ་སྐྱེས་པ་དང་གསུངས་ཏེ་མ་སྐྱེས་པ་ཟེར་ཏེ་ཐག་བཅད་དེ་ནོག། མ་སྐྱེས་པ་ནོག། དེ་སྐྱེས་མ་མྱོང་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ཨ་ལེ། འོ་དེ་རེད། མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་ཟེར། མ་འོངས་པ་ལ་ཡང་ཀ་བ་དག་ས་མ་སྐྱེས་ཏེ་ནོག། རྟིང་མཇུག་ཞིག་མ་འོངས་ཡོང་ཆེ་ནོག་ཟེར་ན། ཡོང་བ་མ་ནོག་གསུང་བ་ནོག། ཀ་བ་མི་འབྱུང་དང་ཟེར། མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། དེ་ནི་གང་དུ་མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་། རང་བཞིན་མ་མཆིས་གནས་མ་མཆིས། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས། རྟོགས་པའི་ཆོས་ནི་རྟོགས་པར་ཤོག་གསུངས་འདུག་བ། ད་ཀ་བ་གཅིག་པུ་དེ་ལ་དཔེ་དེ་མཚོན་ཏེ་ཀ་བ་བོར་བཏང་ཟེར་ནོག། ཤེས་བྱ་ཀུན་ནས་ཨི་ཆོས་མཛད་དང་ཟེར་ནང་འདྲ་ད་དེ་ཨི་ཀ་བཞུགས་མཁན་ད་དོན་དག་དགེ་འདུན་བཙུན་མ་ཀུན་ལ་ངས་དག་ས་དེ་ཨ་ཟུག་དེ་ཁྲིད་དེ་ནོག་པ། དག་ས་ཨི་ཅི་ལོ་ད་སྔོན་འགྲོ་འདི་ཁྲིད་སོང་ཨ་ལེ། ཀུན་བཟང་བླ་མའི་ཞལ་ལུང་ཁྲིད་དེ་ནོག། དེ་ཀུན་ནི་ནང་ལ་ཞལ་གསལ་པོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། ད་དེ་ཀུན་ཚང་མ་ཤེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད་དག་ས་སོ་མ་སྐྱོད་མཁན་ཅི་བྱ་ཀུན་ཡུལ་ལུང་ཅི་ལོ་ལ་དྭགས་ནས་སྐྱོད་མཁན་དང་ད་ཨང་རེ་ཇི་པ་ དེ་ནས་ཕྱོགས་འབོག་ནས་ཡོང་མཁན་དུ་སོ་ལ་ད་ཟེར་ན་འོ་དེ་ན་ཀ་བ་ཟེར་ན་ད་དེ་མཚོན་བྱེད་དེ་ཀ་བ་ལ་མཚོན་ཏེ་ནོག། བུམ་པ་ཡིན་ནོག། ཀ་བ་ཡིན་ནོག། ཁང་པ་ཡིན་ནོག། ད་ཅང་ཅི་ཚང་མ་སྣང་ཞིང་སྲིད་པའི་ཆོས་ཚང་མ་ལ་བཞུགས་ཚུལ་དེ་ལ་མ་སྐྱེས་པའི་བཞུགས་ཚུལ་རེད་བ། མ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ནོག། སྐྱེ་མ་མྱོང་དེ་ནོག། ཡོད་མ་མྱོང་དེ་ནོག། དང་པོ་ཉིད་ནས་ཡོད་མ་མྱོང་དེ་ནོག། ཡ་མ་ཡོང་ན་རྟིང་མཇུག་ཞིག་ག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་རྟིང་མཇུག་ཞིག་ག་ཡོང་ཆེས་མ་ནོག་སོང་། མཇུག་གུ་ཞིག་ག་ཡོང་ཆེས་ནོག་ཡོང་བ་མ་ནོག་ཟེར་ཐག་བཅད་དེ་ནོག། མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་ཧ་ལེ། ད་རང་བཞིན་མ་མཆིས་གནས་མ་མཆིས་གསུངས་དུས་རང་བཞིན་མ་མཆིས་ཟེར་གྱི་དེ། ཀ་བ་དང་བུམ་པ། མི་དང་ཁྱི། རྟ་དང་བ་ལང་བོང་བུ་ཟེར་མཁན་དེ་ཀུན་ཚང་མ་ལ་ཁོ་རང་ཡིན། རྟ་དང་བ་ལང་དེ་ཀུན་ནི་རང་བཞིན་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་རང་བཞིན་མེད་ཀྱག་གསུངས་དེ་ནོག། ཁོ་ལ་སྐྱེ་མ་མྱོང་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་རང་བཞིན་ག་ནས་ཡོང་ཆེས་ནོག། རང་བཞིན་ཡོང་ཆེས་མ་ནོག་པ། འོ་དེ་རང་བཞིན་མེད་ཀྱག། རང་བཞིན་མེད། རང་བཞིན་མེད་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཅི་རེད་ཟེར་ན་ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོ་པདྨ་དཀར་པོས་སྒྱུ་མ་ཉིད་ཀྱི་རང་བཞིན་མེད་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། སྒྱུ་མ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ནི་བཞག་སྟེ་ལས་རང་བཞིན་མེད་གསུངས་ཏེ། ཁོ་རང་ཁོ་ལ་གཞན་མའི་རྒྱུ་མཚན་བྱས་ན་ད་ཁོ་རང་བཞིན་ཡོད་དེ་ནོག་པ། མེ་ཡི་རང་བཞིན་ཚ་བ། ཆུ་ཡི་རང་བཞིན་གཤེར་བ། དེ་འདྲའི་རང་བཞིན་དང་མཚན་ཉིད་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ཁོ་རང་ངོ་མ་བྱས་ན་སྒྱུ་མ་དང་རྨི་ལམ་ལྟ་བུ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས། སྒྱུ་མ་དང་རྨི་ལམ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ཁོ་རང་བཞིན་མེད་མོལ་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་སྒྱུ་མ་ཉིད་ཀྱི་རང་བཞིན་མེད་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། འོ་གསུངས་པ་རང་བཞིན་མེད་ཟེར་ཏེ་དེ་ཡིན་ནོག་ལེ། མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་རང་བཞིན་མ་མཆིས། རང་བཞིན་མེད་གསུངས་ཏེ་ནོག། རང་བཞིན་མེད་ཟེར་རང་བཞིན་མ་མཆིས། གནས་མ་མཆིས་གསུངས་འདུག་བ། གནས་མ་མཆིས། རང་བཞིན་མ་མཆིས་གནས་མ་མཆིས། འོ་དེ། གནས་མ་མཆིས་གསུང་རྒྱུ་དེ་གནས་མ་མཆིས་གསུངས་ཏེ་ནོག་ལེ། གནས་མ་མཆིས་གསུང་ཡ་དེ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་གནས་མེད་ཀྱག་གསུངས། ཆོས་གཅིག་དཔེར་ན་ག་རུ་འདུག། དཔེར་ན་ཀ་བ་དེ་ཤར་ལ་འདུག་ག། ལྷོ་ལ་འདུག་ག། ནུབ་ལ་འདུག་ག། བྱང་ལ་འདུག་ག། དབུས་ལ་འདུག་ག། ཡ། དེ་ནས་གཅིག་གི་ཕྱོགས་དང་ཆ་ཤས། ཆ་དང་ཆ་ཤས་དབྱེ་སྟེ་འདུག་ན་ཁོ་ལ་གནས་མེད་དེ་ནོག་གསུངས། ཁོ་གནས་སའི་གནས་མེད་པ་སང་མི་གནས་པ་གསུངས་ཏེ། མི་གནས་པ་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། གནས་མེད་དེ་ནོག། ཁོ་རང་བཞུགས་ས་ཞིག་གནས་ཞིག་མེད་དེ་ནོག་གསུངས། ཧ་གོ་སོང་ཨ། གསུངས་པ་སང་མ་སྐྱེས་པ་དང་མི་འབྱུང་དང་རང་བཞིན་མ་མཆིས་གནས་མ་མཆིས། གནས་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ། ཁོ་ལ་གནས་མེད་དེ་ནོག་གསུངས། ད་དེ་ཡང་ཞིབ་གསལ་བཅོས་ན་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་སྒྲིག་ཆས་བཅོས་ད། གནས་མ་མཆིས། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས་ཟེར། ཡང་ན་དེ་ནི་ཀ་བ་དེ་དང་བུམ་པ་ད་ཅི་ཡིན་ན་དེ་ཤེས་པའི་གཟུགས་སུ་འདུག་བ། རྣམ་པར་རིག་པའི་གཟུགས་སུ་འདུག་བ་ཟེར་ན་རྣམ་པར་རིག་པའི་གཟུགས་སུ་ཡང་མེད། ཡ་དེ་ནི་རྣམ་པར་རིག་པའི་གཟུགས་སུ་མེད་ན་ཡང་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་གཟུགས་སུ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་བེམ་པོའི་གཟུགས་སུ་འདུག་ག་ཟེར་ན་བེམ་པོའི་གཟུགས་སུ་ཡང་མི་ནུག་གསུངས་ཏེ་རང་། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས་གསུངས་ཏེ། བེམ་པོ་དངོས་པོའི་གཟུགས་སུའང་མི་ནུག། འོ་དེ་ནས་ཤེས་པའི་གཟུགས་སུའང་མི་ནུག་གསུངས་ཏེ། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས། ཅི་ཟེར། རྣམ་རིག་མ་མཆིས་དངོས་མ་མཆིས། འོ་དེ་རེད། དངོས་མ་མཆིས། ད་དངོས་པོ་མ་མཆིས་ཟེར་ཏེ་དངོས་པོ་མ་མཆིས། བཏུང་བ་ལ་ཐག་བཅད་དེ་འདུག་བ་ནོག། དུད་འགྲོ་མང་པོ་དེ་ནི་དུད་འགྲོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ 100 ཞིག་ཡོད་ས་ལ་དུད་འགྲོ་ སྟོང་འབུམ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་འགྲོ། དེ་ཀུན་ནི་ཐག་འདི་བཏུང་བ་ལ་མ་བསམ་སྟེ་ཡོད་མཁན་དུད་འགྲོ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ཆུ་ལ་གནས་མལ་ལ་ཆུ་ཟེར་ས་དེ་ཁང་པ་ཞིག་ཡིན་མཁན་བསམ་མཁན་ཉ་ཀུན་ཚང་མ། ཆུ་ཟེར་ས་དེ་ཁང་པ་ཡིན། ཁང་པ་ཐོགས་ཤིག་ཡ་ལྟ་མི་བཏུང་བ་ཞིག་བསམ་པ་མེད་ཀྱག་གོ། བཏུང་ཅེས་བསམ་པ་མེད་ཀྱག། ཁོ་ཁང་པ་ཡིན་བསམ་པ་ནོག། ང་ཏང་ཆུ་ཁང་པ་མཐོང་བ་མ་ནོག་ང་ཏི་མི་ཚང་མས། ཡིན་ན་ཡང་ཉ་ཚང་མས་ཆུ་དེ་ན་འདུག་ག་ནོག། ཁོ་ཁང་པ་ནོག། ཁོའི་གནས་མལ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ཁོའི་བསམ་ཚུལ་དང་ངའི་བསམ་ཚུལ་གཉིས་མ་འགྲིག་པ། དེ་མི་འགྲིག་ཅེས་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཁོ་ཆུ་དེ་ཆུ་རུ་མ་གྲུབ་སྟེ་ཡིན་ནོག། ཆུ་མ་ན་གདིང་གཞི་ནི་མེད་མཁན་ནི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བཞག་སྟེ་ཁོ་ཉ་ཡི་ཁང་པ་མཐོང་སྟེ་ནོག། ང་ཏ་ཡི་ཆུ་བཏུང་བ་མཐོང་སྟེ་ནོག། ཧ་གོ་བ་ལེ། དེ་ན་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག། ལྷ་ཀུན་ནི་འཆི་མེད་ཀྱི་བདུད་རྩི་ལ་མཐོང་བ་ནོག། ལྷ་མ་ཡིན་ཀུན་ནི་ནི་ཅི་ལོ། ཅིག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་འདུག་བ་ལེ། ཅི་བཟོ། ང་རྒྱལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་དེ་ནི་ཆུ་ཡང་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ད་དེ་མིང་པོ་བཞག་དོག། འུ་ཟུག་ཞིག་གི་དེ་ནི་ཆུ་ཞིག་ག་མཐོང་བ་ནོག། ཁོ་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དམག་ག་ཆ་ཙ་ན་ཁོང་ཁྲོ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཆུ་བཏུང་བ་ནོག། དེ་ནི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ང་རྒྱལ་ཆེན་མོ་ཡོང་ཅེས་ ཁོང་ཁྲོ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཆུ་བཏུང་བ་ནོག། དེའི་ཆུ་ཞིག་ལྷ་མ་ཡིན་ནི། ཁོའི་དམིགས་པ་དེ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ལྷ་ནི་འཆི་མེད་འཆི་བ་མེད་པའི་བདུད་རྩི་ལ་མཐོང་བ་ནོག། ང་ཏང་མིའི་ཆུ་དེ་བཏུང་བ་ནོག། ད་ག་ཟེ་ཁ་སྐོམ་ཙ་ན་འཐུང་ཅེས། ལག་པ་བཀྲུ་ཅེས་དེ་ནོག། ཉ་གི་ཁང་པ་ནང་འདུག་ཅེས་ཁོ་རང་དང་འདུག་ས་ནོག། འོ་ཟུ་བ་ཆུ་གཅིག་ལ་རྣམ་པ་རིམ་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། དེ་ཀུན་ཡོང་དགོས་ཤེས་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ནང་ཟེར་ན་ཆུ་ངོ་མ་ནི་མ་གྲུབ་སྟེ་ཡིན་མཁན་ནི་ཤེས་ཏེ། ཆུ་ཆུ་རུ་མ་གྲུབ་ཟེར། དེ་ཧ་གོ་དགོས་ས་ནོག། ང་ཏང་དག་ས་ཆུ་ཆུ་རུ་མ་གྲུབ་པ་ཧ་མ་གོ་བ། ཆུ་ཆུ་རུ་བདེན་པར་འཛིན། མེ་མེ་རུ་བདེན་པར་འཛིན། ཡག་པོ་ཡག་པོ་ལ་བདེན་པར་འཛིན། སྡུག་པོ་སྡུག་པོ་ལ་བདེན་པར་འཛིན། མཐོན་པོ་མཐོན་པོ་ལ་བདེན་པར་འཛིན། དམའ་མོ་དམའ་མོ་ལ་བདེན་པར་འཛིན། རིང་མོ་རིང་མོ་ལ་བདེན་པར་འཛིན། ཐུང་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 ལ་བདེན་པར་འཛིན་ཏེ་འདུག་པ། དེ་ནི་བདེན་འཛིན་ཟེར་ཁན་དེ་ཟེར་དེ་ནི་འཁོར་བ་འཁོར་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་འཁོར་རིན་ཅིག་དང་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ཀུན་ཚང་མ་བསམ་པ་ཞིག་བཏང་སྟེ་ལེ། ད་དག་ས་ཡི་ཁ་ནི་སྟོང་པའི་ཆོས་ནི་རྟོགས་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན། ཅི་ཚང་མ་མེད་ཁན་དེའི་དོན་དག་པོ་ཧ་གོ་དགོས་པར་ཤོག། ཧ་གོ་དགོས་ཤེས་འདུག། དེ་ཀུན་ནི་ཡོང་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་སྨོན་ལམ་བཏབ། སྨོན་ལམ་ཚང་མའི་ཐད་མཐར་གཏུགས་ས་དེ་འུ་ཟུ་བ་ཏོ་མཐར་གཏུགས་དགོས་ས་ནོག། སྟོང་པའི་ཆོས་ནི་རྟོགས་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་ཨ་ལེ། གསོལ་འདེབས་ཤིག་བཏོན་ཙ་ནའང་སངས་རྒྱས་ཅི་ལོ། ཅི་ལོ། སངས་རྒྱས་ད་ལྟ་འདི་ན་ཡོད་ད། སངས་རྒྱས་ཀུན་འདུས་རྩ་བའི་བླ་མ་ལ། སྒོ་གསུམ་གུས་པ་ཆེན་པོས་གསོལ་བ་འདེབས། གདོད་མའི་གནས་ལུགས་རང་ངོ་ཤེས་པ་དང་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་ཡིན་ནོག། གདོད་མའི་གནས་ལུགས་ཟེར་ཏེ་གནས་ལུགས་ཟེར་ན། བཞུགས་ཚུལ་བཞུགས་ལུགས་ཟེར་ན་གནས་ལུགས་ཟེར་ན་ད་ཅི་ཟེར་ན་དེ་ཡིན་ནོག། གདོད་མ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་གི་ཀ་བ་དེ་ལ་གདོད་མ་ཟེར་ཤེས་མ་ནོག། ཀ་བའི་གནས་ཚུལ་དེ་གདོད་མའི་གནས་ཚུལ་ཟེར། ཀ་བའི་གནས་ཚུལ་དེ་ལ་གདོད་མའི་གནས་ཚུལ་ཟེར་ནོག། གདོད་མའི་གནས་ལུགས་རང་ངོ་ཤེས་པ་དང་། ཚེ་དང་སྒྲུབ་པ་མཉམ་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས་གསུངས་འདུག་བ། འོ་དེ་སྨོན་ལམ་དེ་བོ་བཏབ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། མ་ནི་ང་ཏི་སྨོན་ལམ་རྒྱུ་ཡོང་ཞིག། ནོར་ཡོང་ཞིག། གཟུགས་པོ་བདེ་མོ་ཡོང་ཞིག། ང་ལམ་འགྲོ་ཡོང་ཞིག། ན་ཚ་བ་མ་གཏོང་། ན་བ་མ་གཏོང་། ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་གཏོང་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་སྨོན་ལམ་དེ་མ་འགྲིག་དེ་ཡང་དེ་འོ་དེ་ཀུན་ཚང་མ་ཨ་ཟུ་འི་འཇིག་རྟེན་ཕལ་པའི་གྲོང་པའི་ཨ་བ་ཨ་མ་ཀུན་ནི་འོ་དེ་ནས་དེ་ཟུག་ཟེར་ར་ནོག། ང་ཏང་ཡི་ཆོས་པ་ཞིག་ཆོས་ཤེས་མཁན་ཞིག་གི་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན་དེ་ཟུག་བཏབ་ན་ཁྲེལ་པ་ནོག། ཁྲེལ་པ་ནོག། ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་གཏོང་ཞིག། བུ་ཚ་འབྱོར་ཞིག། བུ་མོ་འབྱོར་ཞིག། དེ་ནས་རྒྱུ་ཡོང་ཞིག། ནོར་ཡོང་ཞིག། ཧ་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། དེ་ཀུན་མ་འགྲིག་དེ་རོ། དེ་ཀུན་མ་ཐབས་སྐྱོ་མོ། ཁྲེལ་པ། འོ། སོང་པ་སང་ད་སྨོན་ལམ་ཞིག་བཏབ་ན། གསོལ་བ་ཞིག་བཏབ་ན། བདེན་པའི་འབྲས་བུ་ཞིག་སྨོན་ན་ཅི་ཞིག་སྨོན་ན་ཁོ་དོན་དག་པོ་འོ་དེ་ནི་སྟོང་པའི་ཆོས་ནི་རྟོགས་པར་ཤོག་ཟེར་ཏེ། དེ་ཆོས་ཚང་མའི་བཞུགས་ཚུལ་གྱི་སྟོང་པའི་ཆོས་དེ་རྟོགས་པར་ཤོག་ཟེར། འོ་དེ་ཡིན་ད། ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་མེད་འགྲོ། འདོན་སྟངས་ཐུག་ཚར་ཏེ་འགྲོ། ད་རིང་ཡང་འདོན་སྟངས་པོ་ཕི་མོ་སོང་ན་མ་འགྲིག་དེ་རོ། ཕི་མོ་སོང་ན་ཕྱི་དྲོའི་ཁ་ཟས་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་སྔ་ཏོག་གི་སྡོམ་པ་ཞུས་ཏེ་ཡོད་ད། སྡོམ་པ་ཞུས་ནས་ཡོད་རེད་དེ། སྡོམ་པ་དེ་གི་ཡང་སྡོམ་པ་ཉམས་འགྲོ་བ་རེད། ཆུ་ཚོད་དང་པོ་ནས་ཕར་ལ་ཁར་ཇི་ཟ་མི་ཆོག་བ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཆུ་ཚོད་དང་པོའི་སྔོན་ལ་འདོན་སྟངས་པོ་འདོན་ཏེ་ཆོག་དགོས་ཤེས་མེད་འགྲོ་ཨ། དེ་སོང་པ་སང་ད། མར་དོ་ཆེ་ཆ་ཀུན་མང་པོ་ཐོ་རེ་ནི་ཕ་ལའང་བཞུགས་མཁན་ཡོད་ཀྱག། བཞུགས་པ་སང་དེ་ཐོ་རེ་ནི་ཕ་ལ་ངས་རྒྱས་པ་བཅོས་ཏེ་རྒྱས་པ་ཟེར་ནའང་ད་དེ་ངས་བརྡབས་ཏེ་བརྡབས་ཏེ་བརྡབས་ཏེ་ཡང་ཡང་ཁ་གསལ་བཅོས་ཏེ་ཁ་གསལ་པོ་བྱས་ཏེ་ཟེར་ཆོག་བ་རེད། འདོད་པ་ཡོད་ན་མོས་པ་ཡོད་ན་ངས་ཟེར་ཆེ་ཡ་ད་ཅང་ཐད་པོ་མ་ནི་ཅང་མེད། ཡིན་ན་ཡང་མོས་པ་མེད་ན་ནི་ཅི་ཁོ་མགོ་ལ་རྡོའི་མགོ་བ་ཆུ་བླུགས་ཏེ་དེ་ནས་དེ་ཁ་ཅིག་ཤིང་ཞིག་སྐྱེ་ཤེས་སི་རེ་བ་བཅོས་ན་རྡོ་མགོ་ལ་བྲག་གི་ཐོག་བ་བྲག་གི་ཐོག་བ་ཆུ་བླུགས་ཏེ་ཅང་དེ་ན་ཤིང་ཞིག་སྐྱེ་ཆེ་མ་ནོག་པ། དེ་ན་ཙོགས་རེ་ཕན་ཐོགས་ཅང་མེད་ད་རེད་དེ་འཕྲོ་བརླག་ཙོགས་ཤིག་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་མོས་པ་ཅན་ནི་གང་ཟག་ལ་མོས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་གང་ཟག་ལ་ནི་ཕན་ཐོགས་ཡོང་སྲིད་ཆེ་ན། དེ་ནས་ཡང་ཁྱེད་ཅག་ཀུན་ཁ་ཅིག་ some of you, I was told that some of you will go back today. So you have not much of sort of chance to listen to the details, the detailed teachings of the meditations. Because some of them are going to Hong Kong, some of them are going to Bangkok, some of them are going back to many places. So for those of you who are leaving today, also does not really need to feel bad about it. You know, feel bad about yourself going away. Because this much, what I said right now, I hope that translator got the point. So, and also we are very lucky that we have a Lama Namgyal. So he is very, very experienced meditator. He himself, at least for a month or no, for a year or two. I have given you more than enough of homework. Homework. You can just happily go back and contemplate. Contemplate on the teaching. Contemplate on the life. Life is a teaching anyway. So the temporary teaching or the initiative teaching is, of course, the human teaching. The teaching that you can hear from a master, from a human master, is, of course, initiative teaching. But that is just an initiative, just to initiate you to sort of like an engine, the ignition, engine ignition. Just a key, put in key, and then, or maybe a button. So that is the ignition. But after that, you have to really go. The machine has to be going by itself. So you have to really be contemplating the teaching. And teaching, what I meant by is the life. Life has, you know, the teaching has many different aspects. As I mentioned, oral teaching is very much the initiative teaching, which is very important, but it is not very important when it comes to the practice. When it comes to practice, the circle of life is the most important teaching. Whether, I mean, you believe it or not, it is the teaching. It is the great teaching that has been giving. Since beginninglessness of the time till today, it has been given. But I don't know whether we are getting it or not. Many of us, we are not getting it. We are not getting it. We don't really open ourselves. The sun is shining, but we have no roof, what do you call, the sun roof. So therefore, you know, the sun cannot come in. So we can't. That sort of thing is the, what do you call that? The authentic, what do you call that? Authentic existence or the reality state of the phenomena is the emptiness. Today, the topic was emptiness. So, emptiness is the one thing that you have to understand. Due to being emptiness, we are moving, we are getting old. The impermanence. Due to being emptiness, it is moving. And due to the movement, the constant movement of our life, we are getting old. Time runs like nobody's business. And we cannot do that. That is the reason why the Buddha Shakyamuni said, samsara is suffering. As I mentioned many times in Varanasi and the Bodh Gaya and also the Rajgir, everywhere I said this repeatedly, that when Buddha Shakyamuni said, samsara is suffering, we always have a misunderstanding when we hear that. We always have a misunderstanding that the Buddha Shakyamuni must be saying that it is, must be emphasizing or pointing the painful suffering, you know, like ouch kind of suffering, you know, very painful. I have a headache. I have a knee pain. I have a back pain. I have that sort of painful suffering. But the painful suffering is not the one that Buddha Shakyamuni was emphasizing. Painful suffering is, of course, it's the part of the suffering that the Buddha was mentioning. But basic suffering that the Buddha Shakyamuni want us to understand is impermanent. And the impermanent is the life that we are living on, we are living in. And that is the cyclic existence. And the cyclic existence has no control on it. You don't have any control on the cyclic existence. So the cyclic existence always keep on moving. So that movement, or whatever you may call, is really the teaching of shunyata. It itself is a great teaching of the emptiness. In Sanskrit, it is called shunyata. In English, they call it emptiness or the voidness. The reality state of the mind, reality state of the pillar, reality state of column, reality state of donkey, horses, and reality state of man, reality state of your life. So this is something that you have to contemplate when you get into a trouble, especially get into a trouble. For example, trouble of getting angry, trouble of getting jealousy, trouble of getting lusty, trouble of getting, I don't know, whatever. You know, the getting misunderstanding or disappointed, depressed, or whatever. Whatever the afflictive emotion comes, or whatever the experience comes, all the experiences need to be contemplated along with the teachings what you have got this morning. So this bits of explanation in English is specially dedicated for those people who are leaving today. So I hope it can be quite helpful, at least for a year, and then we can sort of regenerate the teaching or the understanding or rejuvenate it. You know, so that was what you really have to understand. So anyway, that's all for today. སོང་པ་ད། ད་རིང་ངོ་ཐོག་ངོ་མ་བྱས་ན་ད་རིང་འདི་མ་རེད། ཁྲིད་ཡོད་མ་རེད། པོ་རོ་གྲམ་ཡིན་ན་ཚོགས་རེད། ཚོགས་ད་རིང་ཚོགས་འབུམ་སོང་པ་འདོན་ཅི་མང་པོ་ཡོད་རེད། པ་འདོན་དགོས་རེད། འདོན་རྒྱུ་མང་པོ་ཡོད་རེད། པ་རི་ཅུ་ཨལ་པ་འདོན་རྒྱུ་ཁོ་རང་པ་ཆད་ཆད་འདོན་རྒྱུ་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདོན་དགོས་རེད། ཚོགས་འབུམ་བསགས་དགོས་རེད། དེའི་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་མི་ཀུན་ནི་རེ་བ་ལ་ཡང་ངས་ཅིག་ཅིག་ཚིག་བཞི་ཅིག་ཚིག་གཉིས་གསུམ་ཞིག་ཟེར་ན་ཟེར་ཏེ་རེ་བ་བཅོས་མཁན་བཞག་སྟེ་ད་ད་རིང་བཤད་བཏང་རེད། ད་དེ་རེད། དེ་ད་རིང་དག་ས་ཁར་ཇི་ཡ་སྐྱོ་ར་མཛད་འདོན་སྟངས་གུང་ཚིགས་ལ་འདོན་ཏེ་གུང་ཚིགས་འདོན་ཏེ་སྟིང་ན་དེ་ནི་མགྱོགས་ས་ང་དང་ལོག་ཏེ་ཕེབས་ཏེ་ཨི་ཁ་ན་དེ་ནི་ཚོགས་ས་མཛད་ཆེ་ཟིན་ནོག། དེ་ལྟ་བུ་ལས་བྱུང་བའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་དང་གཞན་ཡང་བདག་གཞན་དུས་གསུམ་དུ་བསགས་པའི་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཚང་མས་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་དམ་པ་མྱུར་བ་ཉིད་དུ་ཐོབ་པར་ཤོག་ཅེས་བསམ་པའི་བསྔོ་བ་དང་སྨོན་ལམ་གྱི་རིམ་པ་འདི་ཆབས་ཅིག་ཏུ་གསུངས་པར་ཞུ། འགྲོ་བ་ ཀུན་དག་པར་དམ་པའི་ཆོས་དང་མི་འབྲལ་ཞིང་རང་གཞན་དོན་གཉིས་མཛད་པ་མཐར་ཕྱིན། ཆོས་མངོན་རྫོགས་པའི་འཇིག་རྟེན་གཟིགས་གྱུར་ཅིག། སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་གྱུར་ཅིག། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པར། ཉིན་དང་མཚན་དུ་སྤྱོད་ལ་སྤྱོད་པར། རང་གཞན་དོན་གཉིས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པར་ཤོག། ཀུན་བཟང་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཆེན་མན་ཆད་རྣམས། འགྲོ་བའི་དོན་དུ་སྨོན་ལམ་གང་དག་དེ་དག་ཐམས་ཅད་བདག་གིས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སྐྱེ་བ་ཀུན་ཏུ་ཡང་དག་བླ་མ་དང་འབྲལ་མེད་ ཆོས་ཀྱི་དཔལ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ས་དང་ལམ་གྱི་ཡོན་ཏན། རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་གོ་འཕང་མྱུར་ཐོབ་ཤོག། བསྟན་པའི་དཔལ་གྱུར་བླ་མའི་ཞབས་པད་དང་། བསྟན་འཛིན་སྐྱེས་བུ་ས་སྟེང་ ཡོངས་ལ། བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ མངའ་ཐང་འབྱོར་བ་གྱིས། བསྟན་པ་ཡུན་རིང་གནས་པའི་ བཀྲ་ཤིས་ཤོག།